डुग्गर विरसा पेज पर दोस्तो, तुंʼदा सभनें दा स्वागत ऐ। सभनें थमां पैह्ले मेरा प्रवीण शर्मा दा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तो, साढ़ी कड़ी ऐ इक मलाटी। इक मलाटी दी अज्ज दी कड़ी दे बिच इक ऐसी शख्सियत कन्नै तुसें रूबरू करान जा करने आं, जेह्ड़े पहचान दे मोहताज नेईं। 37 बʼरे लगभग उʼनें वकालत कन्नै अपने जेह्ड़े ओह् दित्ते दे न, ते ओह्दे बाद च सेवानिवृत्त होइयै आपूं गै वकालत दा कम्म छड्डियै ते हून अध्यात्मिक ज्ञान जेह्ड़ा ओह् लोकें तगर पजाने दा प्रयास करा करदे न। एह् शख्सियत न साढ़े भारत भूषण महाजन जी। आओ, इंʼदे कन्नै गल्ल-कत्थ करने आं ते इंʼदे कोला बी ज्ञान जेह्ड़ा ऐ ओह् थुआढ़े तगर पजाने दा प्रयास करने आं। बजुर्ग जी, थुआढ़ा स्वागत ऐ। सब तों पैह्ले डुग्गर विरसा पेज जेह्ड़ा ऐ, एह् लोकें तगर अपनी सांस्कृतिक, इतिहासिक ते धार्मिक गल्लां पुजा करदे न। और तुस जेह्ड़े कड़ी दर कड़ी, थुआढ़े पीढ़ी दर पीढ़ी वकालत कन्नै जुड़े दे ओ, 37 बʼरे तुसें वकालत च दित्ते, केह्-केह् तुसें अपना तजर्बा जेह्ड़ा वकालत दे बिच्चा लैता साढ़े दर्शकें लेई? पैह्ले प्रवीण जी, में थुआढ़ा बहुत धन्नवाद करना, तुस इत्थै आए। और इस गल्ल आस्तै बी धन्नवाद में थुआढ़ी सारी संस्था गी करना, भई जिʼनें इक बीड़ा चुक्के दा, इक बड़ा चंगा बीड़ा ऐ। भई इक जेह्ड़ी साढ़ी मां भाशा ऐ, बड़ी मिट्ठी भाशा, ओह्दे उत्थान आस्तै, उसी चुक्कने आस्तै, उसी घर-घर पजाने आस्तै, और साढ़ी जेह्ड़ी बरासत ऐ, साढ़े जेह्ड़े कल्चर ऐ, उसी तुसें घर-घर पजाने आस्तै एह् बीड़ा जेह्ड़ा चुक्के दा, ओह्दे लेई में थुआढ़ा बहुत धन्नवाद करना। और उस परमपिता परमात्मा दे अग्गें प्रार्थना करना कि तुसें जेह्ड़ी सोच थुआढ़ी जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् सफल होई जाए, थुआढ़ी मेह्नत रंग लाए। जी, इक खास करियै अस दिक्खने आं भई साढ़े प्रदेश दे बिच लोक अपने-अपने व्यवसाय दे बिच निपुण न, पर जेह्ड़ा वकालत दा बड़े उतार-चढ़ाव औंदे न। केईं बारी ऐसे फैसले जेह्ड़े लैने पौंदे इक वकील गी, गलत दा बी साथ देना पौंदा, पर जिसलै ऐसा मंथन होंदा, मंथन चा ओह् गल्ल जेह्ड़ी बाह्र निकलदी, न्याय निकलदी ऐ, जेह्ड़ा न्यायाधीश ऐ ओह् फैसला करदा ऐ, उसगी तुस किस तरीके कन्नै अपना कोई, जेह्ड़ा थुआढ़ा एक्सपीरियंस ऐ, ओह्दे बिच कोई ऐसा केस होऐ जिसी तुसें लड़ियै ते सकून मिलेआ होऐ? सच्ची गल्ल ते एह् ऐ भई, अगर दीवानी केस कीते जान ना, ते दीवानी दे बिच तुहानू ना झूठ बोलने पौंदा, ना कोई गलत गल्ल करनी पौंदी। कानून गी अग्गें लेआना, जेह्ड़ा जेह्दा हक ऐ, उसी हक मिलना, ओह्दी कोशिश करनी, ओह्दे आस्तै म्हेशा सकून मिलदा। जेह्ड़े फौजदारी केसेस जिसलै असीं करने आं, ओह्दे बिच जरूरी गल्ल ऐ, थोह्ड़ा-बहुत सच निं होंदा पूरा, थोह्ड़ा-बहुत झूठ होई जंदा ओह्दा। झूठ बोलदा स्हेई मैह्ने च क्लाइंट, जेह्दा केस होंदा, झूठ ते ओह् बोलदा। वकील ते सिर्फ उसी पालश गै करदा, अगर एह् दिक्खेआ जाए ते। कोशश में बी कीती, 37 बʼरे कम्म करने दे बिच। मेरे पैह्ले मेरे पिता जी कम्म करदे सन, उंʼदे कोलों ही में सिक्खेआ, उंʼदे नाल ही में जुड़ेआ। उʼनें केह् फैसला कीते दा, में फौजदारी केस करना ही नेईं। जी। ओह् कठुए दे मशहूर दीवानी वकील हे। फौजदारी कोई आया निं, उʼनें जवाब दित्ता निं, आखदे, "एह् निं मेरे कोल होना, नेईं करना।" ते दीवानी दे बिच साढ़ी पोजीशन एह् ही भई, इक साइड ते साढ़े कोल आनी, और इक साइड बी ओह् आनी जेह्ड़ी पैह्ले आनी, मतलब पैह्ली चॉइस हे ओह्, उʼनें कीता जंदा। में उंʼदे कोल उंʼदी बरासत ही संभाली। में उंʼदे नाल जिसलै जुड़ेआ, ते मेरे कोल बी उस वक्त सारे दीवानी केस ही हे, लेकिन मिगी शौक हा कि में फौजदारी करां नाल। सो में, साढ़ी जेह्ड़ी दुकानदारी आखी लैओ तुस, साढ़ा जेह्ड़ा दफ्तर हा, उस दफ्तर च पैह्ली बारी अगर फौजदारी कोई केस चलेआ, ते ओह् में शुरू कीता। जी। मिगी मौका मिलेआ, और पैह्ले साल गै मिगी इक केस मिलेआ बसोली दा, जी। कतल केस हा। पता निं किʼयां मेरे पर यकीन करी लेआ, में नमां हा भलेआं गै हल्ले, स्हेई इक साल गै होआ हा मिगी कम्म करदे। उस केस दे बिच में बड़ा सिक्खेआ। में उस दिक्खेआ भई एह् जेह्ड़ी गल्ल आखनी भई झूठ बोलेआ जंदा ऐ, एह् गलत ऐ। जी। झूठ बोलने दी जरूरत निं ऐ, क्योंकि तुसें अपने साइल गी पुच्छना, मुलजम गी पुच्छना, उʼन्न अपनी गल्ल दस्सनी ऐ, सच्चाई। असें ज्यादातर उसी पालश करी दिन्ने आं, भई तूं एह् गल्ल आखेआं, एह् निं आखेआं। लेकिन इक केस दे बिच ते में जरूर थुआढ़े नाल शेयर करना चाह्ङ। किन्ने लोक सच्चे होंदे न, और फौजी खासकर। कठुए तसील दा गै इक फौजी छुट्टी आए दा, निक्की उम्र ही, ओह्दे पर केस बनेआ, भई तूं अपनी आत्महत्या करने दी कोशिश कीती। जी। एह् ओह्दे पर केस बनी गेआ। ओह् आया मेरे कोल, मिगी उʼन्न अपना केस दस्सेआ सारा, में दिक्खेआ उस सारा केस। ओह्दी लाड़ी दे नाल लड़ाई होई दी ही ते उसी कोई गुस्सा आई गेआ। उʼन्नै आखेआ भई, "एह्दे कोला मरना खरा।" उʼन्न इक ब्लेड लेआ, ब्लेड दे नाल अपना एह् रग कट्टने दी कोशश कीती। ओह् कोई, ओह्दे जेह्ड़े सौह्रे हे, ओह् इक इन्फ्लुएंशियल आदमी हे, उʼनें केस बनवाई दित्ता ओह्दे पर। केस बनियै फसी गेआ, चलान होई गेआ। ओह् चलान लेइयै आए दा। में ओह्दा दिक्खेआ, जिसलै में उसी आखेआ, "गल्ल सुन, अज्ज तेरे बयान होने न, पैह्ले दिन बयान होंदे, जज लेई सकदा ऐ। तुगी उʼनें पुच्छना भी फलाने दिन तूं ब्लेड दे नाल अपने गला कट्टने दी कोशश कीती, मरना चांह्दा हा तूं, हाले तूं जवाब देई ओड़ेआं भी नेईं, बस होर कोई जवाब निं देना, नेईं कीता।" ओह् आखदा मिगी, "नेईं महाराज, गल्ल एह् कीता ते में, मिगी गुस्सा आया ते में कीता ऐ ना गल्ल।" में आखेआ, "तूं जे गल्ल आखगा ते जज ने अज्ज गै तुगी सʼजा देई ओड़नी, फिर अग्गें ते कोई केस चलना गै निं, फ्ही मेरे कोल आने दी ते कोई जरूरत निं, वकील करने दी कोई जरूरत निं, तूं जा, तुस जज गी आखी ने।" थोह्ड़ी देर बाद मुड़ियै आई गेआ, "अच्छा महाराज, मिगी आखने पौग एह् गल्ल, भई में निं कीता।" में आखेआ, "हां जी, आखने ते पौग एह्।" "अच्छा, में आखी देगा, तुसीं लेई लैओ केस।" में केस ओह्दा लेई लेआ। कोई 5 मिंट उत्थै बैठा, 5 मिंटें बाद मुड़ियै उसी ओह् गल्ल ख्याल आई गेआ, "महाराज, एह् ते गल्ल झूठ ऐ ना, सच्ची गल्ल ते एह् ऐ।" ओह् मुड़ियै उʼऐ गल्ल आखी। में आखेआ, "मेरा सिर निं खा, मिगी होर बी कम्म करन दे, लेकिन जे अगर तूं सच्च गै बोलना, जेह्ड़ा तूं सच्च समझा करना, ते अज्ज गै कम्म होई जाना, फ्ही वकील करने दी जरूरत निं तुगी, ओह् जो जज करग फैसला ठीक ऐ।" लेकिन ओह् बजिद हा, "नेईं, नेईं, करना तुसें। में, अच्छा, अच्छा, में आखी दिन्ना।" आवाज़ पेई, चलियै पुज्जे, जज साहब बड़े चंगे हे। जज साहब कोल जिʼयां पुज्जे ना, ते जज साहब ने ओही सोआल जेह्ड़ा करना होंदा हा कि भई क्या आपने मोअर्रखा फलानी फलानी तारीख को ये किया, वो किया, जो क्हानी ऐ ओह् लिखनी होंदी उʼनें। "दस्स भई," उसी पुच्छेआ। हून सारी गल्ल जो सच्ची ही ना, "मेरी जनानी दे नाल होआ झगड़ा ते में इस तरीके नाल ब्लेड लेआ, में आखेआ मरना ही खरा ते में इʼयां कीता, होर इस तों बद्ध केह् आखी सकदा?" उʼनें कीता। जज साहब मेरी तरफ दिक्खन, में उʼनेंगी सनाया कि सच्ची गल्ल ऐ, भी बहुत सच्चा आदमी ऐ एह्। मेरे कोल जिसलै, और गल्ल मजाक च चली गेई, भी मेरे कोल आया, में इसी समझाया, दो बारी आखेआ, त्रै बारी आखेआ, लेकिन एह् फौजी इन्ना पक्का ऐ, इन्ना एह्दे कोल झूठ बलोई निं सकदा। खैर, मेरे एक्सपीरियंस दी असल गल्ल ते में तुहानू दस्सना चाह्न्नां ऐ, इस गल्ल दा, सच्चाई दा बड़ा मुल्ल होंदा। बिल्कुल। मुल्ल पेआ। और जज साहब ने भी ओह्दे अल्ल दिक्खेआ ना, भी वाकई बड़ा सच्चा आदमी ऐ। ते घरै लड़ाइयां होंदियां गै न, जनानी आदमी गुस्सा आई गेआ इसी, होर ते केह् गल्ल होई दी ऐ। उʼनें केह् कीता, भी उसी 100 रपेआ जुर्माना कीता छड़ा। ते जिन्ने चिर तगर कोर्ट बैठी दी ऐ, ता बरखास्ती कोर्ट आखदे न, उन्ने चिर ओह् सʼजा उसी समझी जाए। उसी आखेआ, "एह् नुक्करै बेही जा," कुर्सी देई दित्ती उसी, "तूं बेही जा।" 5-7 मिंट दे बाद पता निं केह् ख्याल आया जज साहब गी, ओह् उट्ठे ते अपने रिटायरिंग रूम चली गे। मिगी आखेआ, "उसी लेई जाओ हून, कोर्ट उट्ठी गेई।" ओह् सिर्फ 5 मिंट उसी कुर्सी बठालेआ ते 100 रपेआ जुर्माना कीता। ओह् मेरा बड़ा बड़ा तजर्बा रेहा शुरू तो, नमें नमां केस हा हल्ले, भी सच्चाई दा बी मुल्ल होंदा ऐ। सर, इक चीज होर में थुआढ़े कोला पुच्छना चाह्न्नां कि साढ़े, अस दिक्खने बड़े मेह्नतकश लोक होंदे न, किसान जेह्ड़े साढ़े खेतीबाड़ी दे, बन्ने पर बन्ने दी लड़ाई होंदी, ओह् लेई केस बड़े औंदे न। केईं गरीब जेह्ड़ा ऐ, ओह् मता तड़ोंदा ऐ। ते कोई ऐसा केस होऐ जित्थै तुसें दिक्खेआ भी पिच्छे बंदा जेह्ड़ा, ओह् पैसा खर्चने दा बी नेईं मादा रखदा। केईं बारी बड्डे बड्डे जिमींदार होंदे न, छोटें दी जमीनां बड्ढियै, बन्ने बड्ढी ते अपने कन्नै करी लैंदे न। अज्जकल ते उʼआं प्रापर्टी डीलर आह्ले बी करा करदे न, जेह्दा मन नेईं ऐ जमीन बेचने दा, उसी बी मजबूर करा करदे। ऐसे केस कोई आए होङन जेह्दा गरीब कोई तबके दा आए दा होग, ते ओह्दी अपने कोला मदद कीती होग? काफी केस करने पे सर। जी। और मेरी तसील हीरानगर ते मड़ीन दे मी केस इक बड़ा याद ऐ। ओह् केस में हाई कोर्ट तक लड़ेआ। जी। पैह्ले इत्थै रेवन्यू दे बिच केस चलदा हा, कि रेवन्यू च में शुरू कीता केस करना। नंद लाल नाम ऐ, में भुल्ला ना ओह्दा, ओह् हा, गरीब परिवार दा हरिजन हा। ओह् बड़ा परेशान हा बचारा। उसी जेह्ड़े ओह् दूई पार्टी ही, ओह् महाजन हे कोई, ओह् हीरानगर दे गै, उʼनें उसी बड़ा तंग कीते दा। ठाकुर बलदेव सिंह साढ़े बड़े अच्छे वकील होंदे हे, उंʼदा वकील हे। ओह् बड़े, काफी परेशान जिस आदमी, लेकिन में ओह्दा केस कीता। में समझेआ बचारा सच्चा ऐ, और मेरे दिल च बी दया आई गेई उसलै। में ओह्दा केस रेवन्यू च बी लड़ेआ, सिविल कोर्ट च बी लड़ेआ, और चलदा चलदा हाई कोर्ट तगर गेआ। बख्शी ईश्वर सिंह उʼनें दिनें जस्टिस होंदे हे हाई कोर्ट। उंʼदे कोल ओह् केस अखीर लग्गा। और सच्चाई दी गल्ल, शाह साहब, में तुहानू दस्सां, उस केस दे विच में पैसा नहीं कमाया। जी। लेकिन मी नाम बड़ा कमाया। इक चीज होर आखदे न, आखदे भाई अज्जकल खास करियै नमें जेह्ड़े साढ़े वकील न, उंʼदे वास्तै इक समझो मिसाल होंदी ऐ। केईं बारी होंदा कि पैसा कमाए दा कम्म निं होंदा, बंदा कमाए दा कम्म आई जंदा। अपना सकून जिसलै मना गी मिलदा ऐ ते कुसै गरीब दी मदद कीती ऐ, ते ओह् पैसा भामें नेईं होग, पर जेह्ड़ा मानसिक साढ़ा अंदरा एहसास होंदा ऐ, ओह्दे कन्नै ते नमीं पीढ़ी गी बी तुस एह् मैसेज देना चांह्दे ओ भाई कुछ ऐसा बी करना चाहिदा? ओह् गल्ल ऐ, में जिसलै वकालत छड्डी ना, ओह्दे बाद में अध्यात्मिक मेरी सोच होई, उस पासै में चलदा जा। जी। मिगी एह् पूरा विश्वास ऐ भई ईश्वर ऐ, उसी कुसै नांऽ पर बुलाने अस, ईश्वर ऐ, इक ताकत ऐ। जी। ओह् शक्ति इक ऐसी शक्ति ऐ जेह्ड़ी सब कुछ, सब जगह होंदी ऐ, सब कुछ दिखदी ऐ, दिखदी नहीं, सब कुछ समझदी ऐ। और ओह् फिर करदी बी न्याय ऐ। ओह् अन्याय नहीं करदी, उत्थै कोई सफारिश नहीं चलदी, कोई रिश्वत नहीं चलदी, कोई रोब नहीं चलदा, कोई चलाकी नहीं चलदी। ओह् जो सच्चाई ऐ, ओह्दे पर ओह् फैसला होंदा ऐ। और ओह् एह् बी नहीं भई सुत्ता रौंह्दा। ईश्वर सौंदा नहीं, ईश्वर बिल्कुल जागे दा ऐ। ईश्वर ते लिहाज करदा नहीं ना, उस्सै लेई नाल नाल फैसला करदा ऐ। जी। केई बारी अस लोक सोचदे न भई फलाने ने माड़ा कम्म कीता, ओह् तां बी मजे लै दा, नेईं। ओह्दे हल्ले पराने कुछ अच्छे कर्म हे, ओह्दा ओह् फैदा उठा करदा। जिसलै ओह् कर्म मुकङन, चंगे कर्म, फ्ही एह्दी बारी आई जानी, बारो बारी ओह् चकोई जाना माल सारा ओह्दा। पिछले दा जी। जेह्ड़ा ओह् भोगा दे न, पर जेह्ड़ा अग्गें कमा करदे न, ओह् अग्गें वक्त औना, ओह् बी भोगने गै पौना। जिसलै वक्त उसी ईश्वर गी जिसलै मिलना, ओह् व्यवस्था ईश्वर दी ऐ। बिल्कुल। ते उस तरीके दे नाल में दिक्खना भई वकालत दे बिच बी जिन्ना बी कोई असें कीता, जिन्ना दिक्खेआ, अखीर तुहानू छड्डने पौना, अपना बागडोर जेह्ड़ी ऐ ना, ईश्वर दे उप्पर ही छड्डने पौंदी ऐ। किन्नी बरेस दे बिच तुसें जेह्ड़े वकालत छड्डी दित्ती, उसलै किन्नी उम्र ही? पूरी 58 साल। पूरी 58, जिʼयां रिटायरमेंट सरकारी। अज्ज, जिस दिन 58 साल मेरे उम्र होई ना, होनी ही जिस दिन, मतलब, 4 जनवरी मेरा जन्म आंदा ऐ, ते 4 जनवरी में पैह्ले, ओह् फैसला में 1 साल पैह्ले करी लेदा। जी। एह् शाह साहब, तुहानू में इक गल्ल सनाना चाह्ना, भई में वकील जेह्ड़ा, लोक ते एलएलबी करियै वकील बनदे न ना, में एलएलबी करियै वकील नहीं पैह्ले बनेआ। में जिसलै छेमीं च दाखला लेआ ना, ते मेरे पिता जी ने मिगी दाखल कराया छेमीं च, जी। ते सब्जैक्ट लेई ते हिंदी संस्कृत। एह् गलाया, "भई तूं ते वकील ही बनना ना, केह् जरूरत ऐ साइंस पढ़ियै ते जरायत करियै ते करियै, कोई जरूरत नहीं, तूं एह् लै।" मेरे मन च पक्का होई गेआ भई में ते वकालत ही करनी। में जिन्ना पढ़ेआ, एलएलबी तक बी पढ़ेआ जे गेआ, लेकिन मिगी एह् हा भई में वकालत करनी। जी। जिसलै एलएलबी पढ़दा हा ते उसलै आम जेह्ड़े बाकी नाल मेरे साथी हे, ओह् कोई आखदा में पुलिस च जाना, कोई आखदा में नौकरी करनी, सारें दे अपने अपने विचार होंदे हे। जी। लेकिन मिगी कुसै ने पुच्छेआ ना, ते में इʼयै आखना, "में ते वकील बनना भाई।" एह् सोची लेआ। इक चीज होर ऐ, हून जिʼयां तुसें रिटायरमेंट लेई, ओह्दे बाद च तुस लोकें अध्यात्मिक गुण देआ करदे ओ, कुछ कताबां बी लिखी दियां, किन्नियां कताबां लिखियां और कुत्थै कुतै पब्लिश बी करोआइयां जां कुसै गी बंडदे ओ? में कोई 12 कताबां लिखी बैठना लेकिन। जी। ते मेरे कोल हैन कुछ कताबां, ते कोई ते मेरियां होई गेदियां, आउट आफ प्रिंट होई गेदियां, हून जी। ओह् खत्म होई गेदियां। एह् थोह्ड़ी जेही प्रयास ऐ इक मेरा अपना। जी। एह्दे च में कोई ओह् कुसै कोलों सुनियै निं लिखे दा। जो मेरे मन च आए दा ना, जो में समझना ठीक ऐ, जो में समझेआ ठीक ऐ, में ओह् ओह्दे च लिखेआ और सरल भाशा च लिखेआ, तां जे आम आदमी पढ़ी सकै इसी। इक चीज अज्ज दी पीढ़ी अस दिक्खने आं कि ओह् शिक्षा दे बिच बड़ी अव्वल तरीके कन्नै अग्गें बधा करदी ऐ, बड़ी उच्च शिक्षा प्राप्त करा करदी ऐ, पर आध्यात्मिक गुणें कोला ओह् लुप्त होआ करदी ऐ। अज्ज बच्चे गी पुच्छो, डिग्रियां मतियां न, पर भगवान दे प्रति उंʼदा ओह् रुझान निं लब्भा करदा। क्या थुआढ़े इस ज्ञान कन्नै नमीं पीढ़ी गी कोई सनेहा जाना चांह्दा भई भगवान बी हैन और भगवान गी पूजना चाहिदा, और सब तों बड्डे भगवान पैह्ले घर दे बिच माता पिता दे चरण, जेह्ड़ा ओह् हत्थ लाई जंदा ऐ ते उसगी कामयाबी मिलदी ऐ? में इक सीरीज लिखी ही इसदे बारे च गै, बच्चें लेई। जी। दादा पोता संवाद। जी। पोता प्रश्न करदा ते दादा जवाब दिंदा। जी। दादा में बनी आं ते कोई पोता समझ जाए, ओह् सोआल पुछदा। ओह्दे बिच में, मेरी सोच ही एह् ही कि बच्चे पढ़न, ते बच्चे जेह्ड़ी अगली आने आह्ली पीढ़ी ऐ, ओह् बच्चे गै न। जी, बिल्कुल। और बच्चे अगर पवित्र होई जाङन, बच्चें दी सोच अगर अच्छी होई जाग, ते ओह् अगली पीढ़ी साढ़ी ठीक चलग, देश ही अच्छा चलग। दिक्खो, कोई निं चांह्दा मेरा पुत्तर चोर बने, चांह्दा कोई? कोई निं चांह्दा। बिल्कुल। कोई निं चांह्दा साढ़ा बच्चा झूठ बोले, कोई निं साढ़ा बच्चा धोखे करे, कोई चांह्दा ते निं ना, सारी गल्लां। एह् संस्कार देने पौंदे बच्चें गी। और बच्चें गी संस्कार बड्डे आदमी गै देई सकदे। मां देई सकदी, प्यो देई सकदा, ते गुरु देई सकदा। लेकिन बदकिस्मती इसलेई ऐ जे मां कोल ते हून टाइम निं रेहा, क्योंकि मां बी अजकल आखदी, "मिम्मी कमाई करनी।" ओह् फिर उसी किट्टी पार्टी बी जाना होंदा, उन्न बुटीक च बी जाना होंदा, ब्यूटी पार्लर च बी जाना होंदा, बड़ा कोई कम्म अजकल। और घर जिसलै आई जा ते मोबाइल बी चलाना होंदा। मोबाइल कोला बी छुट्टी फेसबुक चलना होंदा, सब कुछ चलना होंदा। बिल्कुल सच्च फिर गल्ल। मां कोलों तवक्को निं रक्खी सकदे। जी। फिर आई ऐ प्यो दा, प्यो दी हालत ऐ भी ओह् पैहा कमाने आह्ली मशीन बने दा। ओह् गल्ल करने दा बी समें निं ओह्दे कोल, टैलीफोन निं छड़दे, ओह् अपने कम्में च पेदा, ओह्दे कोलों बी अस नेईं रक्खी सकदे। फिर असीं सोचने गुरु करङन, ते गुरु अज्ज ते तुसीं ओह् बी दिक्खा गै करदे ओ, प्रोफेशनल होई गेदे न। हिंदुस्तान च तुसीं दिक्खा करदे ओ, किन्ने गुरु ते जेलें च बैठे दे। बिल्कुल। और में बड़ी बारी सोचना भी ओह् गुरु लोकें गी ते मूर्ख बनाई लेआ उʼनें, अपनी जरूरतां ते उʼनें पूरियां करी लेइयां, और बड़ी-बड़ी बड़ियां जायदादां बी बनाई लेइयां, सब कुछ करी लेआ, लेकिन जिन्ने उʼनें अपना जीवन खराब कीता, जिन्ने उʼनें माड़े कम्म करी दित्ते, जिन्ने उʼनें गलत रस्ते पर अपने, ओह् जेह्ड़े उंʼदे शिष्य हे, उʼनेंगी लाया सिर्फ अपने फायदे आस्तै, ओह् जेह्ड़ा भगवान दिक्खा करदा, ईश्वर जेह्ड़ा दिक्खा करदा, उʼनेंगी सʼजा मिलनी। ओह् सʼजा मिलनी इक जन्म दी निं, पता निं किन्ने जन्म उंʼदे खराब होने, हजारां जन्म खराब होई सकदे। ओह् कीड़े-मकोड़ें दी उम्र च बी आई जाई सकदे, कुछ बी जाई सकदे। धर्म गुरु दी जिʼयां गल्ल चली ऐ ते कुछ धर्म गुरु अज्जकल अपने आप गी स्वयं भगवान मन्नना शुरू होई गेदे न। हां। भगवान जेह्ड़ा उंʼदा अस्तित्व गी पहचानना बड़ा मुश्कल ऐ, पर अपने अंदर भगवान आह्ले भाव पाई लैने, क्या एह् गुरु गी शोभा दिंदे? इʼयै ते झूठ ऐ। एह् अज्ञानता ऐ, जेह्ड़े लोक उसी मन्नी लैंदे न। ओह् ईश्वर इक्को ऐ, भगवान इक्को ऐ। जी। ओह् दो निं होई सकदे, त्रै निं होई सकदे। जे ओह् आखदा अपने आप गी भगवान ऐ, जां जेह्दे चेले आखदे न भी मेरा म्हाराज गुरु भगवान ऐ, जी, जी। उसी आखो, इक सोआल पुच्छी लैओ भी इक ओह् सूरज होर बनाई दे सानूं। नेईं करी सकदा। इक पिंड अडाप्ट करी लै, सारी गल्ल हून ओह् पालनी। जी। ईश्वर सानूं जन्म दिंदा, पालदा बी ऐ। पालदा बी ऐ। ओह् कोई पालियै दस्से, ऐसा ते किश है निं। में इक आश्रम दिक्खना, उधमपुर इक आश्रम ऐ साढ़ा गढ़ी च। जी। उस आश्रम दे बिच, वानप्रस्थ आश्रम दे नांऽ च, लेकिन काफी बच्चे जेह्ड़े न, अनाथ बच्चे जां गरीब बच्चे, ओह् अस उत्थै रक्खने आं, उʼनेंगी बी पालने आं, उʼनेंगी पढ़ाने आं। साढ़े कोल बच्चे पढ़े दे, बीए करियै गे, बीए, बीएड करियै बी गे। ओह् अजकल नौकरियां करदे न, कोई मिलिट्री च गेदे, काफी असें ओह्दे च दिक्खने। ओह् जेह्ड़े लोक साढ़े कोल आंदे न, जेह्ड़े सिक्खियै जंदे न, में तुहानू एह् दस्सना भी उस वक्त में सोचना कि सब तों बड्डी सेवा एह् ऐ, एह् जिन्नी बड्डी सेवा जेह्ड़ी ऐ ना, एह् ऐ। और उस आश्रम दे बिच में मसूस करना, जेह्ड़ा तुसें प्रश्न कीता ना, ओह्दा जवाब पूरा मिलदा। में ते तुहानू न्योता दिन्ना, कुसै मौके उत्थै तुस आश्रम दिक्खो, एह् थुआढ़े सोआल दा जवाब ओह्दे च मिली सकदा। बिल्कुल दोस्तो, गल्लबात करियै आखदे भई मता ज्ञान जेह्ड़ा असेंगी अपने बड्डें कोला लैना चाहिदा। गुरु शिक्षा ते दिंदे न, साढ़े अध्यापक सानू कताबी ज्ञान दिंदे न, और जेह्ड़ा अध्यात्मिक ज्ञान ऐ, ओह् धर्म गुरुएं दा कम्म हा, पर अजकल उत्थै बपार होई गेदा। बपार दी बजह कन्नै साढ़ा सनातन धर्म जेह्ड़ा ऐ, अस दिक्खा करने आं, जिस तरीके कन्नै बधना चाहिदा हा, ओह्दे बिच रुकावटां पवा करदियां। पैह्ले ते साढ़े बजुर्ग हे, घर मंत्रोच्चारण कन्नै बच्चें गी ठुआलदे हे सुत्ते दे। जिʼयां इʼनें गल्ल कीती ऐ, दादा-पोता संवाद दे उप्पर इʼनें इक कताब लिखी दी ऐ। उस कताब दे बिच बी गूढ़ रस भरोचे दा, गूढ़ ज्ञान भरोचे दा। और इʼयै लेई चर्चा जेह्ड़ी ऐ, इक मलाटी दे राहें अस थुआढ़े तगर तां लेई आवा करदे आं कि जेह्ड़ियां गल्लां तुहानू अपने दादी-दादे कोला नेईं सुनी दियां, अपने बजुर्गें कोला नेईं सुनी दियां, अस थुआढ़े तगर पजाने दे प्रयासरत इसलेई ऐ कि ओह् चीजां न, ओह् साढ़े राहें, साढ़े इस पेज दे राहें तुस दिखदे रहो। दोस्तो, अज्ज दी कड़ी, अज्ज दा अंक इत्थै गै संपन्न करने दी आज्ञा लैन्ने आं। अगले अंक च कुसै होर शख्सियत कन्नै तुहानू रूबरू करागे ते उंʼदे मनां दी गल्लां बी थुआढ़े तगर सांझा करी अपना जेह्ड़ा डुग्गर विरसा पेज दे उप्पर थुआढ़े कन्नै रूबरू कराने दा प्रयास करगे। जै माता दी।